Ngasang ka'eng one kilo ho'o, pertaman keta ata weri one nai dite. Momang tau, kembung tau. Momang tau, kembung tau. Sua situ. Ya, sua situ, momang tau, kembung tau. Momang tau, kembung tau. Tombo. Ayo. Olo tombo di comong, tura kole di'a betuan, itu, itu po. Tombo di comong ga, ya, tura di betuan. Tura di betuan, itu po tombo apa? Pidi keringi ga gua apa? Dedek seng. Dedek seng. Itu. Itu ya. 2 juta. Luar biasa. Yo, tabe ya, Ema Amang Damas. Yo, tabe. Yo. Wali di'a, tiba di'a, mose delek, naka delek. Tenden tu kami ase ka'e, Amang Damas. Join tu kekue kaya anu so aku nganceng cumang ite. Mai lambu ce mbaru, lejong ce beo, lat natas, liba kintal, kut kusur lutur, hamar wancang, pujut mu'u saka cangkem. Ai bae agu pecing kole lami, Amang Damas. Ite kole ca ema ase ka'e one lonto golo ka'eng tana adak Manggarai ho'o, ata do mopo, do bae agu do pecing. Lut ruku, sake, adat serong dise empo, mbate dise ame. Cewen keta ata bae daku, ita daku, bokong ata do mopo dite lut ka'eng kilo hio. Lonto sondong, lonto bongkok, ka'eng kilo, nenggitu kole lonto golo, ka'eng tana. Itu keta laring cain dami, Amang Damas, cala ngance koe lite tombo reding toing agu titong itu. Iya. Toing agu titong lut co'o keta te di'an lonto one bongkok, lonto sondong, ka'eng kilo. Ka'eng kilo. Nenggitu kole lonto golo, ka'eng tana adak Manggarai. Cewen keta latang te uwa weru leso ho'o. Leso, iya. Ai masa te ho'on ite ga, masa anak bara wua tuka dite ata pengasang ka'eng kilo weru pa. Ai ite ata lahos agu lewen dite lonto apa, bongkok ka lonto sondong ka'eng kilo, cala ngance koe pati nite nai sih, pati gici arit sih. Coba rumus namanya wa ter melaju pa ya. Iya. Ka'eng one kilo, iya, kut tadang ngasang rangkat one ka'eng cama agu podos ngasang jogot one ka'eng cabong. Mungkin itu laring cain, iya, tegi nengas tu kami ya. Yo, bo benar lelo dite. Yo. Lelo dite latang te ami eme nggo ba ai jelang ka'eng kilo. Yo. Anak ka'eng kilo. Tanya setu'un ite nuga lelo dite agu nilai dite latang te aku hitu. Ata tema rapak. Yo. Agu pas one pande, wales weki, one ka'eng kilo. Yo. Landing na te rapak atu pas atu pandet laku. Hanya ata ita laku, ita data. Siwo ita data hitu ka'eng one kilo hitu, mungkin hitu ata pangase tombot laku. Hanya bo te rapak keta lampa daku. Te kudut mujik na ka'eng kilo agu ka'eng golo, pande la mongkon kole ka'eng golo. Yo. Mungkin tema nga one weki gaku. Yo. Hanya gotok te tombon keri, gotok te tombon. Yo. Tema te pas co'o one lampa, yo. Sehingga nuga gaku mendi kaeda ite ga. Yo. Yo. Ngasang ka'eng one kilo ho'o, pertaman keta ata weri one nai dite. Momang tau, kembung tau. Momang tau, kembung tau. Sua situ. Ya, sua situ, momang tau, kembung tau. Taman keta ata weri one nai dite. Momang tau, kembung tau. Momang tau, kembung tau. Sua situ. Ya, sua situ, momang tau, kembung tau. Taman keta ata weri one nai dite. Momang tau, kembung tau. Momang tau, kembung tau. Sua situ. Ya, sua situ, momang tau, kembung tau. Sehingga one momang tau, kembung tau ho'o, ngasang senggo jaong ga wina agu rona. Tetapi wina agu rona ho'o mungkin bukti na wina rona ho'o, permisi, du toko one loang. Du toko one. Ditu jaong sa wina agu rona. Tetapi ya, pe'ang mai loang ite ga, itu ngasang ma ende agu ema. Ende agu ema. Eme rona ga taen ga ema. Gitu. Eme wina hitu ga taen ite ga ende. Wih, luar biasa. Ya. Nah, one ende hitu lite pertama, ite sebagai ata rona harus bae lite. Bae lite ata rona bahwa te pande jiri mensiat ngahang keturunan dite tai, anak dite. Toe lite ata rona. Le endet, le endet. Karena eme kebah le endet anak hitu te molor. Sehingga segala kerjaan, apa, perlu one mai kilo hitu ga. Perlu pu sili dapur, gitu ce lutur. Ya. Gitu kole sangget perlu berhubungan hadat ko ka'eng ca beo, ite ata rona murid. Eme jaong data Manggarai, ine wai miang sili dapur tukang teneng. Itu buat, ya, bahasan data tu'a. Ya. Ata rona tukang tombo agu tiba meka le lutur. Itu tombo te pande lengkap ka'eng kilo, tapi setu'un ite ngance jadi hili dapur. Tetapi te ce lutur kole ibu dite. Ya. Eme kapu anak ya. Umpamanya leng ngoel anak koe. Eme leng ngoel anak koe, maka ite ngasang rona ho'o ga rangkap. Ala lite kerja de kilo dite, de wina. Nikiti kole kerja, neka hemong kerja ngo kawe gaju. Ata ngance dine wai umpama apa, ngance titi lewing na'a one apa ke, one api. Sehingga te suan kole ga, pertama ite harus tiba. Tiba co'o keadaan dite. Co'o keadaan dite kan harus jelaskan one ine wai kole lite. Oh. Jelas. Neka nggo jaong umpamanya ite nggo base koe seng, contoh, bae koe seng ta. Gitu. Eme base koe seng pasti nggo te manga. Tapi sebelum tegi kau seng itu tombo manga perlu dite ta. Umpama sear tenda keluarga dite, sear tenda anak, ko ma nempung wuat wa'i sekolah. Negiti perlun seng itu. Olo tombo di apa? Comong, comong, olo tombo. Olo tombo di comong. Tura kole di betuan itu. Iti po. Tombo di comong ga? Ya. Tura di betuan. Tura di betuan. Iti po tombo apa? Pidik ringgi ga agu apa? Dedek seng. Dedek seng. Gitu. Itu ya. Luar biasa. Olo tombo di comong. Tura kole di betuan itu. Iti po. Tombo di comong ga? Ya. Tura di betuan. Tura di betuan. Iti po tombo apa? Pidik ringgi ga agu apa? Dedek seng. Dedek seng. Gitu. Itu ya. Luar biasa. Singga inewai tema benang. Tema benang inewai. Kau ngo ka cai, cukup cai galas. Base seng. Eme base seng, ngance nggo jaong manga imbi jala latang ite. Tapi ya syarat tombo gitu se apan. So cara rongkit na kita main seng. Sehingga jalan gitu kole umpamanya sangget kurang. Sangget kurang. Neka ngo ka dite tegi ako selong data. Ahina ngo selong. Olo tombo na nia hae kilo. Olo nga bantang ta. Olo bantang, bantang sama agu hae kilo. Apa kurang dite. Eme puli tombo kurang dite itu, tombo nia main dite apa, pul. Wih, luar biasa. Maka dite ga bantang sama. Selong data de. Jelaskan piha dot. Si atan. Core kea lekot. Singga jadin ga. Mai mekan he ka dite. Te lusi hae kilo dite. Ai puli bae. Ai puli bae liha. Karena te puli bantang sama reje leleng. Te saut ngasang raung agu te tuda apa? Pande uwa. Tuda pande uwa. Tuet nggo ga, ngoka, apa istilahnya te, apa nama? Ngoka tue apa? Sedukat. Sedukat hana koe dite. Ko tae ma, bae apam kau inewai. Jaong bae apa ko? Tue paki. Jaong bae apa itu, rede tu apa? Rede tu kena. Te pande jogot agu rangka. Bike ngasang ka'eng kilo. Negitu. Sehingga, negitu ita data te nggo jaong gaku ga, negitu ata benar. Ai boma selesai ma muhen tena di no. Harang bolo ko, minak lelo la saru lata ka'eng kilo gaku. Si baen diang. Hanya si wa tombo aku. Negitu ata itat, ata siwa, ata baba olot, ata ngasean, nari yang layang, agu lu layang lite ata uwa ko. Negiti se ka'eng na kilo. Ih, luar biasa, gitu. Ya. Poli hitu ite ga, jaong dite bongkok. Mongkos ka'eng golo ite. Ya, ya, ya. Poli itu ga. Piang-piang bo, ya. One kilo mongkos ba, lonto sono, lonto bongkok ga. Ya, lonto. Co'o ka'eng golo, lonto golo. Negitu se one kilo na. One lonto golo kole ite. Kong mongkos la ngasang lonto golo ite, ngojok ata tuas, rencang sesekang, ras wa natas. Embong telo ca beo, poli itu ga, neka do woleng wejong. Neka woleng wejong ho'o ata perlu idep lite. Yo. Ite harus dudit agu guri latang ta hae during dite nga lonto ne golo. Ya. Gitu. Poli itu ga didot kole eme manga siro. Dudit eme manga? Ya, dudit lite. Eme manga runing. Runing la hae during dite. Ya, hae during, hae during kota. Jera-jera perintah siapa gitu. Ya, dudit eme runing. Gitu. Poli itu ga didot ite eme siro. Neka bengge, neka bengge, neka lejet, gitu. Eme didot siro ite, dudit kole eme runing. Maka pame layang teruh lata ite diang. One pame layang gitu, karena eme didot latang te ata ite. Dudit te runing latang te ata. Negiti kole hae sa beo. Didot kole agu dudit eme benta agu peruning dite. perlu dite. Ka'eng one sagolo kole neka do nggo jaong na ga, aku keri ata teke etan. Aku keri bae hitu. Aku keri nganse hitu. Aku keri ata tu'a, toe. Ka'eng one sabeo go, sanggen taung ite go manga taung apa one mau dite go ba, hebat one weki. Ya. Sama taung do bae, hanya bedan kole ada ata iwon nganse toto. Ya. Data iwon toe. Data siwo toto hitu harap iti keri. Tetapi data siwo te toto ho, do, hanya te nganse toto. Sehingga lite neka do nggo jaong na gae sabeo gitu ta. Kita manga. Toe kita manga anggap kole gae sabeo. Manga taung. Manga taung. Sanggen taung ite, eme semakin do ite, semakin do bae. Semakin do ite, semakin nondo kole si sanggen da gori, nenggitu kole sanggen perlu dite. Ka'eng one sagolo kole neka do nggo jaong na ga, aku keri ata teke etan. Aku keri bae hitu. Aku keri nganse hitu. Aku keri ata tu'a, toe. Ka'eng one sabeo go, sanggen taung ite go manga taung apa one mau dite go ba, hebat one weki. Ya. Sama taung do bae, hanya bedan kole ada ata iwon nganse toto. Ya. Data iwon toe. Data siwo toto hitu harap iti keri. Tetapi data siwo te toto ho, do, hanya te nganse toto. Sehingga lite neka do nggo jaong na gae sabeo gitu ta. Kita manga. Toe kita manga anggap kole gae sabeo. Manga taung. Manga taung. Sanggen taung ite, eme semakin do ite, semakin do bae. Semakin do ite, semakin nondo kole si sanggen da gori, nenggitu kole sanggen perlu dite. Tapi lonto sagolo, pande mongkos ngahang ka'eng sagolo. Itu apa? Neka ba rokot kodo. Neka ba rokot kodo. Neka manga rokot kodo. Neka rokot kodo one lonto sagolo. Sagolo. Neka ma rokot kodo. Poli hitu ga, neka do manga bantang bana agu gae ata. Pernah, tapi lonto sagolo, pande mongkos ngahang ka'eng sagolo. Itu apa? Neka ba rokot kodo. Neka ba rokot kodo. Neka manga rokot kodo. Neka rokot kodo one lonto sagolo. Sagolo. Neka ma rokot kodo. Poli hitu ga, neka do manga bantang bana agu gae ata. Pernah nu kada apa, ba adak dite ata Manggarai. One go'et ba adak dite ata Manggarai, one setiap perlu. We'e kang, sear tenda anak, ko suru wina weru. Te pernah kala kata-kata siwo wa nggo, sama lewang ke pe'ang, sama po'e nggo one. Lonto torok, padir wa'i, rentu sa'i. Ngong na hitu ite ga, bahwa ite go, setiap sanggen ite mensia go te sempurna. Te sempurna. Sehingga itu sebenarnya nasihat atau janji. Janji, pemesia tudak ho adalah janji. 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 Apa bahasa Manggarain janji, Uta? Apa ho, janji ho sama hal reke, ya, reke. Reke one weki ru. Reke one weki ru atau eme reke kole tidak terlalu perlu. Ya, yang lebih dari itu. Janji, satu, ya, ya. Sama hal mau sumpah kole, ya, sejenis itu. Ya, ya. Sejenis begitu nilai apa na, sakral na, apa gitu. Sehingga setiap apa, setiap manga perlu, baik tiang kang, perlu-perlu Manggarai, ya, sear tenda, suru, we'e kang weru, ko kang bolo, selalu manga jaong ko jaong na. Neka apa, itu bo ga, lonto torok, loce neki, loce neki, bantang cama, padir wa'i, rentu sa'i, sama lewang ke pe'ang, sama po'e nggo one. Nah, ho berarti eme nganse sama po'e nggo one, sama lewang ke pe'ang. Karena la ata do. Ata do ite. Neka la ata do ite ga ko karena mehe gelu jaong ga. Aku kita kali. Lime woleng wejong jaong ga, wa'i woleng lako. Toe gitu. Eme manga jaong se lime woleng wejong, wa'i woleng lako, gitu pu'ung bike agu behas. Agu behas. Ka'eng one ya sakilo. Sehingga, berarti, ya, ya, cala cama agu jaong go hio ta amang, apa sa hio ta, muku ca pu'u neka woleng, cala hitu si apa, sejenis iti model. Umpamanya, koroma, yo. Muku sa pu'u neka woleng curup, hanya bedan ga, muku sa pu'u go mungkin untuk latang sakeke kayak gitu temai. Mungkin latang sakeke. Tetapi eme tombo nggo lite ga, sanggen taung lonto golo, ka'eng beo hitu ga, iti si padir wa'i rentu sa'i, sama lewang ke pe'ang, sama po'e nggo one. Gitu. Siwo muku ca pu'u neka woleng curup, ipung sa tiwu neka woleng impung, poli hitu ga, teu ca ambong neka woleng jaong. Nakeng Hitu dede kilo. Karena mangan lonto torok sa golo ho'o, olo pu'ung one kilo koe deru. Pu'ung one wina rona, anak. Poli one wina rona sakeke, sa ame gitu, te mai. Sa ame gitu. One sa ame gitu pe pe'ang, sa empo. Iti seumpamanya one sa ame, ngansea muku sa pu'u. Muku sa pu'u, tiu, apa, muku sa pu'u, iti jaong ame sa ame. Eme nggo'o gi ga, pu'ung empo gi ga, ipung sa tiwu gi ga. Gitu. Sebenar pakai istilah ho'o, apa, lelo perlu lite. Eme sa ame ke itu, te mai, mungkin muku sa pu'u lite. Oh, neka woleng curup. Oh, gitu. Gitu. Nggo'o lite ka sa empo, te mai. Kan tiwu ga. Tiwu, mese tiwu ga, oh, berarti luas, semakin luas. Semakin luas gi, apa hitu? Mese ga, ini, mese. Itu sih ipung sa tiwu, neka woleng impung. Jadi ya, nah, penggunaan istilah so bo ga harus manga sesuai dengan sebenar, apa? Manga sesuai dengan sebenar. Situasi apa, ya, kondisi ya, oh, iya, keluarga. Gitu. Ai istilah lite ho'o danong tuyang. Ai tuyang danong istilah pakai panggeng. Panggeng itu sama hal apa, ko Melajun ta, panggeng. Dalam arti salah panggeng, diplomasi. Iti eme cara tuyang data tua dite danong. Te lo luruh bel. Diplomasi lo ho'on ga, jaong danong panggeng. Panggeng. Pakai bahasa, ya, tombo panggeng. Oh, gitu. Nah, gitu. Umpamanya jaong di, laut panggeng, panggeng kuseo kua. Tuai. Beda. Panggeng, ada panggeng, panggang. Panggang ho'o, eme runi sama. Panggang ho'o sama tapa. Oh, ya. Eme panggeng sama dengan umpama. Oh, panggeng. Ya, umpama mole. Sehingga mungkin one ba tombo Melajun gitu bo nga apa, gitu bo nga, panggeng ho'o diplomasi. Itu one Melajun. Nah, umpamanya, eme contoh lite. Nana, neka do apa, jai lipa le wie. Jaga ya. Jajari lime. Yang setun lihe ga, eme nggo'o ba, apa, jaga wokok umur. Oh, wokok umur. Neka gunting le mane. Jaga apa, wokok umur diang. Leme katanya maksudn ga, eme le mane pa keta salah tilu. Ai toe ma ita di'a, toe ma terang. Toe ma terang. Toe nggo'o, apa tu, apa, wokok umur tu wong toe. Itu panggeng itu. Sehingga jaong-jaong danong, toe ta kasar cara tombo gaya ata. Hemel tunge. Sehingga te ajarkan ite, jaong ata tua neka betah nga ka'e ata. Neka isti, ite unsur eme jaong danong ka. Neka gimbur le, tibur lau. Itu. Ngo na lelo lite na umur data. So umur gaku. Perlu juga so ka'e kete apin gia gitu. Hapo bama ite umur, eme kete apin gia ga, sebe ite po kete apin ke ya. Perlu lite hiang. Hiang. Te hiang go ga. Mendi. Ngonta keo ite diang. One gi apa? Negiti desang ma lonto golo. Lonto golo, menurut kami na betah nga ka'e ata. Neka isti, ite unsur eme jaong danong ka. Neka gimbur le, tibur lau. Itu. Ngo na lelo lite na umur data. So umur gaku. Perlu juga so ka'e kete apin gia gitu. Hapo bama ite umur, eme kete apin gia ga, sebe ite po kete apin ke ya. Perlu lite hiang. Hiang. Te hiang go ga. Mendi. Ngonta keo ite diang. One gi apa? Negiti desang ma lonto golo. Lonto golo, menurut kami na, Pak, ga. Bandian ka itu berbong. Nipu teka tombon ta, te mopo kole apa. One hia wintuk. Nah, gitu. Luar biasa ya, Ema Damas. Jadi ya, ata one mai reding pecing, toto tombo dite bo lut lonto bongkok ka'eng kilo, nenggitu lonto golo ka'eng tana. Jadi, manik keta one nai. Iya. Minak lami tiban de, bengkes agu tegi kali ga sangged lawa ne tembu tana Manggarai, one wan kot ka'eng one tana lino ho'o dite. Kudut pake koe so ata, apa, cau koe so ata naun pa. Ya. Kukut koe ata mut one pucu, kudut pake agu lerong, nenggitu kole ba one wintuk agu gori one apa, one lonto bongkok, lonto sondong ka'eng kilo, nenggitu kole lonto. Ata ca keta bo ata petik daku one mai toing agu titong dite dular rencain one lonto bongkok yo, sua koe rumus koen itu. Iya. Momang agu kembung. Kembung tau. Kembung tau. Cama nggitu kole ya, one lonto golo apa? Ka'eng apa? Ka'eng beo. Ka'eng beo. Ka'eng beo. Momang kole hitu. Pake kole rumus hitu kole. Iya, iya. Hanya ata ya, ca ata menarik bo ga, ata ya mani ketenangan bo ga. Dua apa, dua apa? Dudi, dudi te runing. Dudi te runing. Dudi te runing agu, iya, didot. Lelang eme benta. Lelang, dudi te runing, lelang te benta, agu didot du siro. Ya, didot du siro. Didot eme siro. Didot, didot eme siro ya, nggitu. Ngong ga neka keta do alasan hitu, nggitu. Ole, ite ya mai kudut cama-cama. Aku reme ho'o, reme hitu. Am nganceng, do apa, didot, begitu benta, didot, lako hitu didot, lah. Didot du siro. Dudi du runing, agu gelang apa? Ya. Te dua du benta. Benta. Sekira hitu, wali di'a, amang Damas, latang te toing titong hitu. Jadi ya, bali mai hitun kole ga, lut ruku, sake agu adat dite Manggarai ho'o. Co'o one mai pandangan dite ya, menurut ter melaju, tentang serong dise empo, mbate, adat-adat dite Manggarai. Ai lelon laku ya, amang Damas, ite Manggarai ho'o, apa-apa kat acara adat. Ya. Apa pu'ung kat one mai tuka bone kat ga. Manga taung dedek ka sa nanga dua we kole kete. Ngo le tana dereng tae, dua turung tua, apa ga, abil jari bentel dewa. Jadi ya, semua berhubungan dengan apa semua, adat. Co'o one mai pandangan dite? Co'o keta situ ya? Apakah perlu cau, kukut lite ruku so'o wa-wa na wa, ko kembali, sembal lah? Ya, mungkin kembali na, jaka sembal lah, mungkin nama aku latang situ ya. Co'o latang te ase ka'e, apa, kira-kira? Nggo, menurut aku, nah, Pak, hadat Manggarai dite go perlu impi lite pu'ung empo dite danong. Bahwa ite mensia go te huru manga. Manga pu'un agu wangkan. Ata dedek. One ata dedek ho, sa ata te itan lite. Iti ngahang Mori. Mori. Iti ngahang Mori. Tapi karena ata dedek ite Mori, maka jaong de Manggarai Mori te huan ga, ine agu ame. Ine agu ame. Maka one ata dedek ite ho, ter manga tana agu lino, ter mangan mensia ho lite, perlu hiang lite. Perlu hiang lite agu tesi. Karena sebelum manga apa-apa dite one tana lino pasti olo tegi. Maka eme tiang selut tegi hitu lite, maka lite wali tesi. Tesi ke kamping ata se tiang tegi dite hitu. Ata se tiang tegi dite hitu hua sie: Mori Kraeng, ine agu ame. Eme lang mohe ine agu ame dite ho, nganse lite, nggo jaong ga, toto hiang agu hormat dite latang te ihe. Tapi eme te manga ihe ga, ine agu ame dite, dan terus eta sampe, karena ine agu ame dite manga ine agu ame, eta-eta sampe empo dite. Sehingga ho lite, mungkin one Mori Kraeng, mungkin one Mori Kraeng. Se agama gon ga, sola tuang giapan. Tapi latang te empo te nganse tombo agu ihe ite. Harus melalui hadat. Se hadat go ga pu'ung one mai tuka. Suis pu'ung mai tuka, eme pu'ung mai tuka biasan eme se gami go eme 7 wulang one mai apa. One tuka bone. One tuka. Manusia. Iti ngahang jambat. Jambat. Jambat, jambat. Jambat. Oh, jambat, itu. Oh, iyo. Jambat. Itu jambat, itu ngasang acaran. Ngahang acaran. Jambat go ga, berarti te 2 wulang persiapan hia te ngo nggo one tana lino ga. Kan te 2 wulang, 9 wulang hia ga loas. Persiapan. Itu persiapan. Maka one 7 wulang ho lite jambat. One jambat go maksudn di'it lite. Di'it lite sangged gole weki de ende agu eman. Kan dia bukan, pera neka gena one anak se one mai tuka go. Persiapan. Itu jambat hitu. Jambat. Poli te huan, manga sangged de sopel lime. Dia ma sama selama one tuka. Tuka hia. Sopel lime ho do. Mungkin tako, te tako sebenarnya, ngo kat emi, sake kat ayang bata. Iya, te olo tombo. Te olo tombo. Poli hitu ga, mungkin manga lebi kole mu'u agu ka'e ata, ko gole weki. Ho lite ga jambat, di'it neka ngo one anak. Anak hoi. Te huan kole isin jaong jambat hitu ga, maka toto li